Sial nen, dengan-dengan las merdalani dekket halletna, mi Sembilulu, mi Seribu Tangga, mi Temberkuh, kepeken diri muro bodat. Ah, sial nen. Oi, bodat! Gara-gara ko ngen, bodat! Sua, bodat! Matami, bodat! Ah, bosan nen, bodat! Ah, las mo ko lebbe! Ah, samula aku mi kuta. Beltek enggo ngiuk-ngiuk. Oh, untung jagong, men. Telepon mo lebbe ket impalku berutu mangger. Halo, Google. Iya, halo juga, apa yang bisa saya bantu? Bahasa Pakpak kita, merasa nuang bahasa Pakpak i. Oke, bahasa Pakpak pe jadi ngo. Google, kasa mula kubain konten Pakpak, oda ise penggemarna? Oda lucu pantunmu. Bakune asa lucu, bain kidah. En contoh pantun lucu. Pantun kade? Cibakbak cibukbuk ken urat ni balagea, kudadap merbukbuk kepeken jaya ni ndeba, hahaha. Paro-paro nama ko, Google. Ah. Imo pantun Pakpak kucari Google nai, hahaha. Oh, bagi ngo ti. Da Google, roh bodat. Ko bodat. Oda ngo ko kudokken bodat, njaga-jaga ngo aku en. Sah, sah, sah. Empet ko isi, ilaga namberu ko nahan, hahaha. Bagi ko mo leken ti Google, roh bodat, jaga mo leken. So! Oh, merasa jagong en kaltu. Patut mula bodat en gati nang mi juma en, mangan jagong en bagi perasana. Merasa mang bagi sa jalan-jalan, dage mulak sunuk. Oh, mayung, dabuh. Oh. Oh, kem juma kaltu, merasa jagong en. 3 ari diri sen. Nah, bagian ngo pangan. Wah, bodat, matami bodat! Wah! Nanolam kal roh, pala jagong en. Hei! Bodat, matami! Ndahi dengan-dengan, ulang mo lupa kene mengajari kami, tah lot i dike kurang video nami en, kurang tah bakune, ulang kene lupa mengajari kami. Baru ndahi patua nami, ulang mo lupa i-like, i-subscribe, rebbak i-komen, asa makin semangatna kami mahan video, pantun Pakpak, marang pantun lucu, umpama, bak sideban. Njuah-juah. Neng udan ne. Ndok kateku ndai. Boh, pasang kele pede bain bapa ndai. Udan nola nan.